Ndabashesia abawulirisi banje inyanga ino, mulira lia Yesu Kristo, omukambi wamakhuwa malayi, kambi Simon Munyendo. Mukambi Simon Munyendo anyolekhananga mulibukana lia Christ Confessors Ministry, Mathare. Kambi Simon nomurumishi wa Nyasaye, wa Nyasaye akhurerere inyanga ino ili owulirisie likhuwa lia Nyasaye khurula khuye. Na ndakhayanza mbu Nyasaye akhukosie, Nyasaye akhukasie, oluono lwoba niwiyenda khuwula likhuwa lia Nyasaye, likhubarikie, likhukholere kokhuchenya. Kho khulwa ebise bino, ndakhayanza mbu khusubire halala ninawe, lwakhutsitsanga khukaribisha likhuwa lia Nyasaye khulwa masaya. Nabwene Papa, Nyasaye unyala biosi, endetsanga omuulirisi wa nyanga ino imberi wuwo, olwaba niyeyanda khuula likhuwa lia Nyasaye, khu Nyasaye otukha nomukhola kokhuchenya, lwokhuba khutsitsanga okhuchaka naye likhuwa lino, limukhonye, limutakase, mulira lia Yesu Kristo, Mwabini wefwe. Amina. Nyanga ino, washanje, ndienya khuchende nawe mulikhuwa lirula mushitabu shia Isaya. Na likhuwa lino nelie tsikhabi mubulamu bwo, likhuwa lino nelie tsikhabi mubana bo, likhuwa lino nelie tsikhabi khubalia bachonyere omwoyo. Kho ndakhenya mbu khweche naye likhuwa lino mbu oluono lwoba nololanga shikanyalikhana tawe, imberi wa Nyasaye ndienyanga okhukhwesia obusubiri mbu kosi kanyalikha. Kho murecheresi wanje nomba omuwulirisi wanje, elikhuwa lirula mushitabu shia omurumishi wa Nyasaye nabii Isaya, omuliango kwa 51 nomba 51, okhuchachira omustari mutiti kulia okwa 20. Likhuwa lino nelio obusubiri lia omurumishi Isaya yalola mubandu be. Nyasaye namurumishira naboola naye mbu, yaka nende abandu banje balia basubira, obaboolere mbu kata lwaba bakhachonya, esie Nyasaye embetsanga khandi okhuba okhwitsa nokhubamina, okhubabinamo kalia kosi kababetsa baburiremo amatinyu nende kalia makali akalanyalikhana tawe. Kho likhuwa lino neliokhukhwesia obulamu, likhuwa lino neliokhukhwesia tsingufu. Mbewe ololanga omubiri kufwetsa sichira nolanyalirwa tawe. Nyasaye anyala kosi. Kho ndienya khweche ninaye likhuwa lino likhukhonye. Likhuwa limboolera namna hii, eshitabu shia Isaya, omuliango nikwa 51, mstari kulia kwa 20. Abana bo olungoyi lwabakwisia, bakona eshihesi wemihanda chiosi, shinga imbongo mulukhanda. Betsulamwo obululu bwomwami, obulosheri bwa Nyasaye. Khulwako, bulano owulire lino, ewe ousandire, nomerere, nishikhuli khulwa idivai ta. Kano niko aka Omwami wo, niye Omwami khandi Nyasaye wo, oufunuliranga eshina shiosi shia abandu bosi. Abola mbu, lole, erusiye mumakhono ko eshikombe shiokhumesia, nishio eshisandinjia obulamu bwo, nomba nishio eshisandia shiobululu, shiobulukho bwanje. Ni ndalarera eshikombe eshio mumukhono kwa basuku bo, nomba kwa basandi bo, abakhusunjire bari, inama mbu khubirekhwo, nawe warire omukongo kwo shinga liloba, khandi shinga omwanda mbu babirekhwo. Isaya nalola amakhuwa kano mu baana bebe. Isaya nawulira obululu, Nyasaye naye narumishira Isaya okhutsia obaboolera balia bosi abanyola eminyakhano, balia bosi banyolanga okhusandibwa, shichira eshibala shia nyanga ino abandu berechekhana nende obwali bwabo, abandu berechekhana nende nabasuku. Yaani onyala khunyola mbu ulanga eshise, kata abaana bo shibali nomulembe, ulanga eshise, litaala lio shili nomulembe, ulanga eshise, shilia shio shiosi shiotsia okhutirakhwo, shishili nende omulembe tawe. So, abaana bo banyakhana, khuli nomundu alira kata khulwe litaala, khulwe obulamu bwe, khulwe ikasi. Ndenya ekhusubirisie mbu eshitabu shikhuhesinjia obusubiri, mbu nabii Isaya lwa Nyasaye yamurumushira namuboolera, baboolere amakhuwa kano, nilwo nditsanga okhuboolera amakhuwa kano ebise bienyanga ino, mbu ya kwamba woba noli usubira mu Nyasaye ulia unyala kosi, mbu balia abasuku bobo, eshikombe shili imberi wuwo, eshikombe shiobululu, eshikombe shiamaparo, eshikombe shiokhulira buli shise, eshikombe shilia shiokhulola tsitaabu, eshikombe shioburangamo eshililali nomulembe tawe. Nyasaye abolanga khuburira murumushi wuwe mbu, ebise biakhola atsitsanga khushiiniao eshikombe shino. Lwatukhana nashiiniao, yetsa okhushira mumakhono kabasuku bobo. Na abasuku bobo balia batsekhanga oluono lwoba nolira. Abasuku bobo balia batsakhanga oluono lwoba nonyasibwa, nosandibwa. Abasuku balia batsakhanga oluono lwa abana shibanyala khusoma, abana shibanyala khunyola tsikasi, abana ebiliango biekala, litaala nokhulira. Bamenyanga eshiro nibasunguka namakhuwa kabo. Bamenyanga eshiro nibachenda, bamenya nibatsia mubufumu nibachingula obwali bwabo. Ndakhenya ekhurere likhuwa liobusubiri inyanga ino, mbu ebise biakhola, Nyasaye atsitsa okhukalukhasia kosi, neshikombe shiobululu shilia shili imberi wuwo, nabana bo nelitaala lio, abalalolanga omulembe buli shishise. Lano biakhola ebise shitsitsa khurebwa mumakhono kabasuku, elio shitsitsa khurebwa musuku ulia washirera eshikombe shilia, ulia wema nabola mbu shiolikhalole obulayi, ulia wema nabola mbu shiolikhalole obulamu obwa abana bo, ulia wema nabola, nachenda nachingula obwali bulia bweshirima, obwali bwokhukhupa ebita, obwali bulia buchiranga nolachenda obulayi, obwali bulia buchiranga etsitabu tsiakhwandama, abana basoma, etsikesi nitsietso, bana batsia kata bali netsicertificate, sholi nomulembe tawe, litaala lio, mulwanira kata emikunda, mulwanira etsikesi tsilali nende kata imberi ni inyuma. Yani obulamu bwo nibulishia nibushia, nobulamu bwo bukalukhana butsa, bukalukhana tsa. Nikhuli nende omundu naye, naye kho warera eshikombe shino, naye wali asangala muno, niyetsomia, nabola khali khukasi indayi. Biakhola ebise, khulwe liandiko lino, ndenyanga ekhusubirisie mbu, olwenzitsanga okhumala liandiko lino nesaya ninawe, subira, nobe nelisubira mbu, olikhareba omwami inyanga ino nobola mbu, inyanga ino engumbukanga, shie liandiko liabura, eshikombe shilia shiobululu. Eshikombe shilia eshietsitabu, eshikombe shilia shichiranga nolira buli shishise, shitsitsanga okhwinibwa imberi wuwo, lano shitsitsa okhurebwa mumakhono kabasuku bobo. Balia batsekhanga, naye nolira, lano batsitsa okhuchaka okhulira, naye notsekha. Balia balolanga nosanda, nohangaika, nibetsomia, shibali abali nabobo tawe. And ingawa labda nabandu bali ambi ninawe, lakini nibo bene eshikombe shino. Lano likhuwa liakhetsa, elikhubolelanga mbu, Nyasaye yakhalola amakhuwa kano. Lwa Nyasaye yakhalola amakhuwa kano, yemanga nabola mumunwa kwa murumishi wuwe Isaya, mbu biakhola ebise, lano ebindu bino mpaka bikalukhasibwe, bitse mumakhono komusuku. Omusuku naye lano achaka okhulola ikasi yiye. Eikasi eyakhola mubulamu bubwo ikalukhane, lano ibe ikasi ilia eidayanga mumaisha keke. Abana bebe, lwekala abana bo balatsia imberi, lano abana bebe nibo betsa okhunyola tsitabu. Nawe omulembe kutsitsa okhunyolekhana mubulamu bwo nosubira, nawe obulamu bwitsa okhwitsa obulamu buya. Kho liandiko limbolanga mbu otsitsa okhunyola obulamu buya. Obulamu bulia obulali nende khandi okhulira tawe. Obulamu bulia obulali nende misando tawe. Omurumushi washianje, ulia kata okhupungwa vita khulwe likanisa, ewe owashianje ulia unyola itabu, okhaba ikasi shonyola tawe, okhaba emilimo emilayi osanda, ohangaike, abana shibanyala khutsia mumalia tawe, abana shibanyala khunyola tsikasi tsilia tsili tsia maana tawe, lakini omundu ali kando, naye ikasi ye nokhutsekha lwoba nonyolanga tsitabu tsino, omundu nayerechesie kando, shakonanga tsindolo ta, shakonanga ta, nalola litala lio, alolanga tsa mbu obe wokhuyabira, obe wokhwikhula, obe wokhulira, obe wokhweya amasika, kata neshitere weya amasika, kata olie eshiokhulia shishikwa munda tawe. Ndenyanga mbu nyanga ino nakhusubirisie, nyola tsingufu washianje, nyola omulembe, nyola obulamu obuya, olwenzitsanga okhuba na khulikhuwa lino, oluno lwemba nekhubolela amakhuwa kano, nyola omulembe. Ebiliango bio bikulwe, yani obulamu bwo bube bukalukhana, onyole tsikhabi, yani osute imberi, yani ofwanane khandi shinga nomundu, nochenda mba wali ni ikasi, lakini ikasi yekala, emiliango chiekala, wasomia abana shibali nomulembe tawe. Ewe onyola tsitabu, amalwale, lero abandu betsa, abasuku bachingula ebindu bindi bilenyekhana tawe. Batsia bachingula kata amalwale. Onyola mbu litala munyakhana, omushiere alwala kata mupara nobulwale bwa kanza, musubira nobulwale bwisukari, musubiranga yani, lakini khane omundu ali kando yachingula eshikombe shiamalwale, omundu ali kando yachingula eshikombe shiobululu, eshikombe shino shiarakwa muliango wuwo, shololanga omulembe tawe. Ndenyanga mbu khube khusubira khu Nyasaye, yakwamba anyala biosi, khulwa inyanga ya nyanga ino. Ndenyanga khuliandiko lino, ekhusubirisie mbu, nosubira ninasi halala, nosubira khuliandiko lino, woba niwikhale, woba nochenda, hakika ekhusubirisie mbu, eshikombe isa ino, Nyasaye yakhola ebise, yakhawulira amaliro ko, yakhalola amasika ko, yakhalola obubereri bubwo. Nyasaye ulia wabolera Musa mbu, kalukha mushibala shia Misiri, oyinie abana banje, shichira bali bakhasanda oluono, bali bakhangaika oluono, bali bakhalira oluono, bali bakhanyakhana eminyakhano chia ajabu, eminyakhano chilali nende, yani, nende omulembe tawe, nokhupwa, nobululu. Kho Nyasaye khandi ulia niye Nyasaye wema mushitabu shino, niye Nyasaye wema nende omurumishi wuwe Isaya nambolera mbu bolera balia banyakhananga, bolera balia basandanga, bolera balia abalolanga abana babo bafwana butsa shinga nebindu bindi, bafwana butsa shinga tsisolo, bafwana butsa, yani bayimwa, neshiro nokhuyimwa, amalwale kamadimoni, amalwale kalali nomulembe. Hakika, Nyasaye yola khushiakamo nabolera omurumishi wuwe, babolere mbu biakhola ebise. Lano eshikombe shino, eshikombe shiobululu, eshikombe shietsishida, eshikombe shiokhulira, eshikombe shiamasika buli sheshise, shikombe shiamaparo, shikombe shiamalwale, shitsitsa khukalukhasibwa ulia washirera, shitsitsa okhwema khandi muliango kwe. Nomusuku wuwo alachaka okhunyola obululu bulia, ebwo wakhaba noburirangamo, nawe oletsomia Nyasaye, shichira ni Nyasaye ulia ukhalabaniranga buli shia ulia owamusubira. Ni Nyasaye oulalekhanga abana bebe tawe. Ni Nyasaye ulia unyala biosi. Kho oluono lwakhalola kalia kosi, khandi naye emiaka chiwakhasanda, ne emiaka chilia chitsitsa okhukalukhasibwa, chitse khanza mumakhono komusuku wuwo. Abasuku nabandu bamenyanga, abasuku nabandu bachendanga, abasuku nibalia abakhubotokhananga. Abasuku shibachonyanga obulamu bubwo ta. Kho washianje, shendola shichira shina khube mububereri, ilahali Nyasaye akhuhesinjia obusubiri, nakhubolera mbu, biakhola ebise biatsitsa okhukalukhasia eshikombe shino. Ndakhenya mbu obe notinya omwoyo, nomanya mbu Nyasaye anyala biosi. Nyasaye ulia owakhulanga, Nyasaye ulia owakhukosia, Nyasaye ulia owakhuyinia mumakhuwa matinyu, atsitsa okhwema ninawe, natsitsa okhukhola kokhuchenya, atsitsa okhuchingula obulamu bwo, shikombe shiamalwale, eshikombe shiobululu, eshikombe shilia shioburirangamo, eshikombe shiamatinyu, shitsitsa okhukalukhasibwa, shitsitsa okhwema mumuliango kwabasuku bobo. Kho washianje, engorwa mbu ni shina shioba nololanga shilanyalikha, lakini endanga okhwesia lisubira mbu kosi pe mu Nyasaye kanyalikha, kosi pe mu Nyasaye kanyalikha, ni Nyasaye akhola kokhuchenya mubulamu bubwo. Lekha enenje eshitabu eshindi shiokhumalirikha, eshimbesinjia obusubiri khulwa likhuwa lia nyanga ino, ili lwendukha nenzi okhubola namakhuwa ka Nyasaye, Nyasaye achendere mwiwe, Nyasaye awulire amaliro koko, Nyasaye akhukasie. Eshitabu eshiobufimbuli, Obufimbuli muliango kwa 21 nomba 21. Eshitabu shino neshitabu shimbesinjia khandi lisubira, eshitabu shimbesinjia amani. Olwo omurumishi wa Nyasaye ali niyakhanyola tsitabu, yakhalola amakhuwa manji, yamala nabukula ebise, natsia mulifunga, natsia mukhusaya, natsia mubusubiri, namanyanga mbu Nyasaye naye amenyanga ikulu, nishichira ali ikulu, alolanga biosi bili hasi hushibala. Kho murumishi wa Nyasaye khandi naye Nyasaye namufunulira amakhuwa kano mushitabu shino eshiobufimbuli, muliango kwa 21, mustari mutiti kulia kwenzitsa okhusomera okwa 27. Yani, likhuwa lino nelikhuwa liokhuchenya. Elikhuwa lino nelikhuwa eliamani. Elikhuwa lino nelikhuwa liokhuhesinjia obusubiri. Likhuwa libolera murumishi wa Nyasaye mbu, ne eshindu shiosi shiomushiro Shindu shiosi shiomushiro eshilenjiranga khwomo ta, kata oyo ukholanga akeshisinyo nobubeyi, nabula abo bonyene abaandikwa mushitabu shiolukhamino, mushitabu shiobulamu shielikondi. Shitabu shiobulamu shielikondi. Murecheresi wanje, nishina shiolola shinyalikhana ta? Nosoma muliango kuli khuchachira alia khandi shikhubolanga, mana ndalola likulu liya nende eshialo eshiya, okhuba likulu lia mberi neshialo shia mberi biali nibiweremo. Inyanza nayo bulano ibulao. Khandi ndalola litokho litakatifu Yerusalemu liya nilikukha okhurula mwikulu. Yani omurumushi yola mubise nafwana shinga na uchonyere, lakini Nyasaye yamwesia obusubiri. Olwa yatukha natsia mukhusaya, natukha natsia mukhusubira, enga Nyasaye yamala namufunulira ebindu bio mwikulu, nalola mbu eshialo shia, nalola ebindu biya. Kho lwo likhuwa limbolelanga olwo obulamu bubwo, eshikombe shitsitsa okhukalukhasibwa, ebindu bitsitsa okhukholwa ebiyaakha imberi wuwo, otsitsa okhuchaka obulamu buyia, obulamu bwa mberi bulia, obulamu bwe tsitaabu, ebindu bia khale, bio obetsa noburiremo, bitsitsa okhula mushiakamo. Kho shimanya mbu obutinyu bwonyolanga, nomba konyolanga, kafwana karie, lakini ndenya mbu obe nasi mwisubira mbu, nyanga ya lero, Nyasaye ulia uli mwikulu awulire amaliro koko, awulire amasayo koko, lwono lwakhasaya, lwono lwakhanyakhana, lwono lwakhalira. Subira mu Nyasaye mbu anyala kosi, atsitsa okhukhola ebindu ebiyaakha. Ebindu bilia ebitsa okhufwana shingana ebindu biolamanyire. Ebindu bilia ebia abasuku betsa okhulola ni kama ebindu bindi, yani, abandu betsa okhwirukha babola mbu, "Lano nakhandi wakhachaka abafumu, lano nakhandi wakhachaka tsinjira tsindi." Abandu balia abali bamenya bakhukulekho amera, omundu ulenyalirwa. Abali bamenya okhulola nolira nosabirisia, lano olwa Nyasaye atsitsa okhwikala tsinjira tsilia, olwa Nyasaye atsitsa okhuchaka okhukalukhasia eshikombe, akhola ebindu ebiyaakha, likulu liyaakha, eshibala eshiyaakha, olamenya obulamu buli obuyaakha khuluchachira isa ino. Abana balanyola omulembe, litala lilanyola omulembe, balia bosi bali ahambi ninawe bosubirangamo balanyola omulembe. Bana balatsia malia, abana balateshia, abana balakhola tsiharusi, olanyola ikasi ilia ili indayi, olanyola litala liakhakalukhana. Nyasaye niye uli ikulu, Nyasaye ukhwesinjia obusubiri. Kho murecheresi, ngenyanga mbe khwesie obusubiri, omuwulirisi washianje. Nyasaye anyala kosi, shalakanga makosa okhukhola tawe. Nyasaye yamala yalaka, akhola akokhuchenya. Akhola lano elikulu liya, akhola eshibala eshiya, akhola ebindu biya, arere ebindu biyaakha imberi wuwo, shichira amalire okhukalukhasia biosi. Enye ochende mwisubira lienyanga eno mbu eshikombe shilia shiobululu shimalire okhurusibwao. Eshikombe shilia eshichiranga nonyakhana shimalire okhurusibwao. Eshikombe shilia eshichiranga nonyola tsitabu shimalire okhurusibwao. Shichira eshikombe shino nishio shiakharera tsitabu mubulamu bubwo. Eshikombe shilia shiabasuku bemia imberi wuwo shiakhamala okhurusibwao. Lano Nyasaye akhola ebindu ebiyaakha. Achaka okhwikula tsinjira tsilia tsiali tsiekalwa. Achaka okhukhola amakhuwa kalia ka abandu baparanga shikanyalikhana tawe. Achaka okhurera obulamu buli obuyaakha imberi wuwo. Nyasaye ulia unyala akosi wokhusubiranga muye. Niye Nyasaye wabola nende omurumushi we Isaya. Khandi niye Nyasaye wabola nende omurumushi we mubufimbuli. Namubolera mbu, lano shichira wakhanyakhana emiaka emirambi, shichira lola wakhafunga, wakhasaya, shichira lola mbu wakhetsa imberi wanje, nasi nye okhukhola ebindu ebiyaakha bilia, ebindu bia abandu balamanyire tawe, ebindu bia abandu balatarajianga binyala okhwikhola tawe, ebindu bilia ebitsitsa okhuba ebiyaakha imberi wuwo. Enzitsanga okhurera obulamu buyaakha, enzitsanga okhurera khandi amakhuwa mayaakha. Niye Nyasaye okhulachirisinjia inyanga ino mbu sholafwa omwoyo tawe mulwono lwonyola eminyakhano, esholafwa omwoyo tawe mulwono lwoba nonyola obutinyu, esholafwa omwoyo tawe olwono lwoba nolola noyabira abana. Biulanga ebisembe, eshikombe shilia shiokhuyabira shitsitsa okhukalukhasibwa nishirebwa imberi wa basuku bobo. Betsa okhunyola eminyakhano chilia chiowanyola. Betsa okhwirukha nibabola nibetatula. Betsa okhuchenda niberukha nibataaba, nibakwa mumatsi nibabola, omundu uno Nyasaye wasayanga niye Nyasaye wa toto. Abasuku bosi betsa okhurebwa hasi wuwo, nawe otsitsa okhunyola omulembe, otsitsa okhulola ebindu ebiyaakha, otsitsa okhulola obulamu obuyaakha, otsitsa okhuchaka khandi amakhuwa mayaakha, atsitsa okhurera Esheresio indayi imberi wuwo, atsitsa okhurera obuyanzi mubulamu bubwo, nawe olekhoyera nobola, "Kweli Nyasaye, no Nyasaye omwabini wa abandu bosi." Enye khwesie obusubiri, shindienya ofwe omwoyo tawe. Khuli nende omundu wali labda yakhachonya omwoyo. Khuli nende omundu labda wali alolanga shikanyalikhana tawe, wakhatema okhusaya khuwo, wakhatema okhusubira, lakini lisubira liakhola abundu litutuyanga. Lisubira lilio liakhola abundu lano liakhachonya. Ndenyanga ekhuhakikishirie inyanga ya lero mbu, elikhuwa lino shilitsanga eshikhaya ta. Ni buli shia mulikhuwa lio murumishi wa Nyasaye yemere ninalo, liri nende omwayo kwalio. Buli shia likhuwa lio murumishi wa Nyasaye yakhetsa nalo imberi wuwo, abetsanga Nyasaye niyakhamurumushira, shingana yarumushira omurumishi wuwe Isaya, shingana yarumushira omurumishi wuwe mbu, ebise biakhola, ebio kenyekhananga osubire, ni bino nibio ebise, nibio ebise bili bitakatifu imberi wuwo nende Nyasaye wuwo, mbu akhole kokhuchenya mubulamu bubwo, akhwesie obulamu buyakha, akhwesie tsinjira tsiyakha, akhwesie lisubira liyakha, akhwesie obumenyo buyakha, akhwesie, huenda ikawa labda wakhachenda mumalia, wakhabala, labda omwoyo kwachonya, labda omundu kata oundi yakhola, mbe tsitabu tsia ndanyola mwilia, shindilikalukha mwilia lianje. Nyasaye atsitsa okhurera obulamu buyakha. Nyasaye atsitsa okhukhola amakhuwa mayakha mubana bo. Eshikombe shiobululu shitsitsa okhurusibwayo, shitsitsa okhurebwa mumakhono kabasuku. Na abasuku betsa okhuchaka okhulira, abasuku betsa okhuchaka okhuhangaika, abasuku balia bakhuchenderanga mubafumu, abasuku balia bachendanga khulwa obulamu bubwo. Lano Nyasaye naye yenya okhuchaka okhushughulika nende obulamu bubwo. Nyasaye yenya okhuchaka okhushughulika nende amakhuwa koko. Nyasaye aliho yakhawulira amasika koko, yakhawulira amaliro koko, akhola lano likhuwa liri eliyakha khandi imberi. Yetsa, wabere niwang'aya, labda wabere niwang'aya, ouma kata obulamu obulayi, ochendanga butsa nosabirisia, lakini isa ino lano batsitsa okhusaba, otsitsa okhunyola khandi obulamu obuya, otsitsa okhunyola omubiri nikukasa, otsitsa okhunyola amalwale nikatsia, shichira nikali barera eshikombe shiamalwale, lero bareranga kata obulwale bundi, bareranga obulwale bundi, omundu ochenda butsa notora, ochenda butsa nong'aya, ochenda butsa nokalakania, nomubiri kutsia, nomubiri kutsia, notsia mutsisibitali, bapima babola mara ni isukari, bapima nibabola labda ni kansa, lakini khane neshikombe shiomwana womundu achingulire mubulamu bubwo. Eshikombe onyola tsa omwana nasoma, niola mu class 8 yakhalekha iskuli, abana shibanyala okhusoma obulayi tawe, shibanyala okhunyola omulembe tawe, nochaka okhubola mbu labda nobulamu bwange wefu. Subira khu Nyasaye wekhurerera inyanga ino. Subira khu Nyasaye wenzitsa okhubola nawe khulwa inyanga ino, mbu yakwamba Nyasaye uno niye Nyasaye okhola kosi. Niye Nyasaye ulia tsa obetsangao, niye Nyasaye ochingula abandu bebe. Sholafwa omwoyo, sholatora omwoyo, sholapara khandi tawe. Nyamba okhusubira na mulikhuwa lino, lwenzitsa nemala nekhusayira, mbu onyole omulembe mubulamu bubwo, onyole obulamu buya, onyole tsinjira tsikukhanga, onyole tsikasi, litala likase, abana bakase, milembe chinyoleshe, obulamu bwitse obuya, Nyasaye arere likulu liya, arere eshibala eshia imberi wuwo, orule mushibala shiobubereri, orule mushibala shilia shieminyakhano, orule mushibala shilia shetsishida shiokhuchenda no abandu nibakhubolakhwo, babola mbu, "Lola ngoliakho yetsa, omusabirisi ngoliakho yetsa." Omenya nolirira abandu, lirira Nyasaye, subira khu Nyasaye. Abandu shibalakhukholera shiosi shiosi ta, abandu shibalakalukhasia obulamu bubwo tawe, lakini Nyasaye ulia uli mwikulu awuliranga amaliro koko, awuliranga amasayo koko. Omuwulirisi wanje, ulia undolanga wosi wosi woba noli, shemanya ni shina eshioba nololanga eshitinyu imberi wuwo ta. Enye obe nelisubira, Nyasaye akhukasie. Olwenzitsanga okhumala ninawe likhuwa linyanga ino, nesaya nomurumushi wuwo wa Nyasaye, Mukambi Simon Munyendo, enyolekhana mulikanisa lia Christ Confessors Ministry, Nairobi ano, Mathare. Namba yanje yisimu yonyala khunyolakhwo ni 0711419969. Namba yisimu ni 0711419969. Rumira oburume, khulakasiane nawe, khulasayane nawe, khulekane nawe, olemika tawe shichira tsitabu. Nyasaye akhole kokhuchenya. Subira lwenzitsa khusaya nawe. Nabwene Nyasaye, omulonji likulu neshibala, omurecheresi nomba omuwulirisi yakhawulira likhuwa lilio, ne ebise bia isa ino emuretsa imberi wuwo, omutakase, omukhonye. Ikula ebiliango bibie, ikula tsinjira tsitsie, mweya amasika, kalukhasia shikombe shiobululu, oshire mumakhono kabasuku, anyole omulembe, anyole okhukasa mulira lia Yesu Kristo omwabini wefwe. Amen. Asante.